Chanchinpha Mathai in a la ziak, Chanchinpha Mathai in a la ziak, bung sagina, châng 13 leh 14. Chanchinpha Mathai in a la ziak, bung sagina, châng 13 leh 14. Pêk sawmna nuai kha ahi. I Bible chawite'n i mu ua leh vak sim khawm le hin uh ka nuam a. Chanchinpha Mathai in a ziak, bung sagi, châng 13 leh 14. A ging in vak sim khawm hitiu. Sim hitiu le. Kotkhâk neu ah chun lût un, mangthaina lamzotna kot chu a lian in, a lampi le a nuam in, zia lam ah chia chu tam le a tam ui. Hinna lûtna kotkhâk chu a chip in, a lampi le a haksa, a mute le tawmcha ahiu. I Bible châng sim thâknau chu hethiam thei dingin Pa'n chan chidan malei sawmpiak ta hen la. Tuni tak ah i thupi ding uh ka hung têl chu ahileh, hukdamna leh Khristian hinkhua ti hi thupi a mang in Pathian thu in tamlo in holim le hen uh ka nuam a. Khristian i kiti ahileh vangam a um hi ti taksangte, meidil a um hi ti taksangte i hiu a. Khristian kitilote haw chule gawtmun chia ngei ding ahiu ti hete taksangte i hiu a. Tuni tak ah i Bible châng simnau leh thupi va pat ka gen daw nuam chu, ei Khristian kiti zing ngal ah, i hinkhua kha Khristian hinkhua um kha lo, ahiloleh kei Khristian ka hi kiti ngal ah hukdamna kotkhâk neu ah lût kha lo ka hi kha diam ti i kiat ding ka doina ziakin zia chu ka hung têl ahi. Vangam chia dingte haw tawh vangam chia lo dingte haw, gawtmun chia dingte hi a kichianna ma ma um ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Vangam chia dingte haw chu Pathian ate ahi a, vangam chia lo dingte haw chu, gawtmun chia dingte haw chu vang Setan a ahiu ti i hetsa ahi. Baina tak a het thei chu zia chu ahi. A leh nang nangma mal kingaituana tak in Bible tawh kituak in, vangam kai ding Pathian ate la hi na em? Ahiloleh gawtmun chia ding Setan a la hi kha em? Eima chia i kingaitua dingin doi um ka sa hi. Kotkhâk neu a hung kigen a, kotkhâk neu ahiloleh kotkhâk chip, ahiloleh lampi neu a um a. A langkhat lam ah chun kotkhâk lian, lampi lian genna ahi mai ahi. Khat a neu, khat a lian a kigenna ahi chat mai ahi. Ken ka la hetchian masang ah chun, Bible in zia Bible châng ah kigen pen hi ka la hetchian masang ah chun, lampi neu chu haksa talu, bawl ding leh bawl lo ding le tam talu, kuama chia ut lo hi nau ka la ti, zia chu a la hilo ahi. Lampi neu i ti tak leh thingtâng gam bang bang ah chu tulai hun ahi, daitui kian tin, lampi neu chia chu daitui kiphun tin nop lo ta la zia, zia haw vel bang chu tawh ka la ti a khin a. Zia chu a mi a tam lo ding maw, ahiloleh mi a nuam lo ding maw, ahiloleh bawl ding leh bawl lo ding tam talu ahi ziak a ti chu mi tam lo hi na ti lam bang hi ka la ngaituana ahi. Ahinla zia chu i Bible in ei gen ut chu hilo ahi. Zia Bible châng hin tu i Bible châng vak simnau ah hin ei gen nuam chu bang ahi em i ti hileh, khawvel ah hin gingtu ka hi kiti hi group ni in a um ahi. Gingtu ka hi kiti chu group ni in a um a, group khatte chu kotkhâk neu a lût, amau chu piangthaksate genna ahi mai a. Group dangte chu kotkhâk lian, lampi nuam ah chu chia, kotkhâk neu ah chu lût lo, piangthak lo. Khristian ka hi kiti hinle piangthak lo tampi tak mai a um ui ti genna ahi mai ahi. Ken ka la ngaituana kha tawh chu kigamla ma ma zing ahi. Zia kotkhâk lian a chiate haw chule vangam chia chu nuam in, maw, vangam chia nuam in zia chiana ding ah chun amau doidan, amau nopdan, vangam, amau doidan leh amau nasep, amau kipiakna dungzui ah, amau utdan ah Khristian hinkhua mat to ah, amau kipiak zawna dan dungzui ah kha mat to ah vangam lut ding ti hukte chu ahiu ahi. Hilele zia chu kotkhâk neu ah lut khalote um chan ahi ti i hetmil lo ding ahi. Châng 21na hin ei gen chu, Mathai bung sagina châng 21na'n ei gen chu, Lalpa, Lalpa ei ti taphot vangam lut ding ahi ziang pua, ka Pa van ah um doi gual hite bep lut ding ahiu hi. Group ni, Khristian ka hi kiti group ni um hi ti chu zia tak chun leh a kichian mai ahi. Zingkal khan ka gen ta, Lalpa, Lalpa ti zosia vangam lut ding hi mai leh chu bang gual tak bep in a nuam ta diam maw ka ti sek ahi. Maw, thanop mai chu vangam kai ding le tam ding ahi. Ahinla zia chu ahi pua, Bible in Lalpa lunglam hite bep a hung ti sese ahi. A leh, châng 22 leh 23 chun bang a kizik e hung sim zom ing ka. Mathai bung 7na châng 22 tawh 23 ah chun, zia ni tak chuleh mi tam tak in, Lalpa, Lalpa, la min in thute ka gen sek in, la min in thithate ka deldok sek in, la min in thilmak tam tak le ka hi sek hilo hem, a la ti nau. Himaleh keima'n a kiang un, nang uh thil gilo hite haw ka hun he kha ngai puai, ka kiang ah kipat chia mang un, a la ti tang ka. A leh zia châng 22 leh 23 ah kigente pi hi bang a ti ta diam u le? Amau haw hi, amau haw pi hi Lalpa lunglam hilo ahi diam u? Pathian min a thu le gen, thithate haw le nawdok, maw, thilmakte haw le bawl ahi chu la Pathian min a. Amaute haw pi bang a ti ta diam u le? Amau haw hi Pathian lunglam, Pathian doilam bawl lo ahi diam u? Ngai u, ahile chu thitha le nawdok, Pathian thu le gen, thilmak le bawl ahile chu Pathian lunglam hite hi ma ma leu kilawm in a um ahi. Ahinla ziate haw chu kuate hi lem i ti leh, jawlnei lem, jawlnei lem, piangthak lo, piangthak kilo. Tunin jawlnei lem i ti tak leh, kua hem midang pek i, Khristian kitite haw chu Pathian jawlnei, Pathian, bang i ti diam, Pathian nasêmtu ginum, priest maw, Satan priest a ti ua, jawlnei gual ah, Pathian jawlnei gual ah umte, Khristiante i hiu ti i he ta. Jawlnei lemte haw chun Pathian min in thu a gen ua, Lalpa, Lalpa le ti ua, Pathian min in thithate haw le nawdok ua, thilmakte haw le a bawl ua. Ahinla, Lalpa, nang uh thil gilo hite haw hung he kha puai, a la ti ding ahi. Tuni le i gam ah Khristian ka hi kiti tak mai, Khristian chu hi, hilele piangthak lo. Khristian kiti kipe zo ma ma zing, hilele piangthak lo. Amau kipiak zawna, amau thilbawlte haw kha ngaitua leh Pathian in pom ma ma in a, zia haw chu pom ma ma in tin, kei chu vangam kai ma ma ing ka ti kinepna neite a genna tho ahi ti i hetmil lo ding ahi. A vêl in hung gen ing ka. Châng 22 leh 23 a gen hi jawlnei le piangthak lote a genna ahi. Zia gual ah chun tuni Khristian ka hi kiti, kipe zo ma ma zing, tawm ngai ma ma zing ahi vang a piangthak lo. Amau kipiak zawna, thilpiakte, thilbawl theinau, Pathian â ding ah kalsuannate haw ka suang ah, Pathian in pom nang, kei chu vangam tung nang ka ti kinepna neite genna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Kipiak zawna tak tak a nei ui, hilele pianthakna dik tak neilo ahi ziak un, kotkhâk neu ah chun a lût lo ziak un, Pathian in a nasep uh chu a hetpi lo ahi. Pathian â dingin bangzat sêm le ti leh Pathian in nang a hung het lo ahi chun kâna lo ding ahi. Nang Pathian â ding ah tamtak mai la sêm ahi mai thei hilele, ama'n hung hetpi lo ahi chun a thawn hi ding ahi. Nang Pathian ka he la ti mai thei, ama'n a hung he na em? I gen sek u, a nai pen a gen ding ah chun, Chief Minister pa, i he ma ma ziang u, tuni'n COVID-19 a kitest a positive ahi ti le i he a, aman nang a hung he leh, ei he sel u, kei vang vang ei het lo ding dan. Pathian hetpi ta, Pathian hetpi ginna, Pathian thu tawh kituak ginna nei la hina em? Mi khat chun etsakna dingin, nang â ding ah thil tampi, thil pha tak tak tampi bawl kai ve, ei hung ti hen la, ziate haw chu la he em ei ti ta hen la, a mêl chu tek ahileh nêl um kei lo, gutcha a hem ahilo, ei thep bua a hem ahiloleh bang hem khat ei law guat gual in a mêl chu mu taleng ken bang ka gen di? Nang ti chu ka hung he kha pon e, kei a kipat in chia mang mai ti ti taleng, ama â ding ah chun bang gual in jachat um leh bang gual in a nop pua ta diam? Bang gual bep in jachat um, bang gual bep a thil nop lo ahi diam? Nang le zia gual ah chun mi khat chu, aw zia gual zia gual kha thil ka la bawl a, nang â ding zia gual khan pan ka la la, ziate haw kha la he na em? Pathian la hilele, ama mu dan ah chun nang chu mi kidak um, mi tizat um, mi suammangpa, mi gutchapa, mi ângkawmpa gual in hung mu ta hen lang hileh, ama chun, nang pi chu ka he kha pon e, ka hung he kha puai, hung ti taleh, a nop diam? Zia tak ah hin Mathai bung 7na châng 22, 23 ah, Lalpa, Lalpa, la min in thithate ka nawdok u, la min in thute ka gen u, la min in thilmakte le ka bawl ui, ti leu le, Lalpa, nang u thil gilo hite haw ka hun he kha ngai puai, ka kiang kipat puai, a la ti ta a ti. Bang gual in a jachat um ta diam, bang gual in a haksa ta diam ti chu ngaitua kham a ting. Zia gual ah chu bang ziak ah amau chu kigen ziang ahi vem? Bang ziak ah zia gual ah chu amau chu sawlmang ziang um ahi vem i ti leh, Johan bung 3 châng 3na, a piangthak lo ziak uh ahi. Jesu'n Nikodem kiang ah, la piangthak ding ahi, a la ti kha, a piangthak lo ziak un a hung he kha puai, a la ti mai. I hetsau ahi, America gam ah chun a president ding uh khu America gam ah piang mi ahi ngai ti chu, amau gam ah piang lo chu president candidate hi theilo ti ahi chu. Van gam ah ding ah chun, van gam kaina ding ah chun kuate, bangte hi ngai? Piangthakte, piangthak lote chu hi theilo. Bible thu tawh kituak a piangthakte bep kha van gam kai thei hung hi ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Khawvel ah hin a mak ma ma zing khat chu, mi tak tak maite haw piangthak lo pi ah Pathian â ding ah kipe zo ma ma zing tampi um ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tu zingkal khan i group u khan milim khat tawh a nuai ah ei pau neucha ka hung zik a, tampi'n a la mun la tin uh. Khenkhat in chu group haw khu le sim bêk lo, message le sim se se lo, a pun pun a delete ziang pawlte khan chu mu khel pua'n la tin uh. A bang chu hileh i group bêk u chu sim sek dei chu, i group u thil hung kisuate haw chu le ngai sek di, et sek di, het guat dei chu. Mi tam tak maite chun mu lo mai thei, helo mai thei la hi va, va gen leng. Pawsal khat in, kei un biakin dimna dingin thu ka gen pua a, migilote'n hukdamna a channa ding un ka gen uh ahi, a ti kha maw. Thupi ka sai. Zia chu ahi ngai hi. Piangthak lo pi ah Pathian â ding kipe zo ma ma zing hi um u. Gawtmun ah nai a sai ti thotho ding chu ka nuam lo hi. Ziaziak a chun kingaitua hitiu. Van gam i chia ding uh chu poimaw ma ma zing ahi. Pathian thu tawh kituak a piangthak lote chu bang ti di? Bawlthâk um ding ahiu a ti mai chu i Bible in. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 15 hi vak phetdok i ti ve, i vak sim khawm ding un ka vak doi ahi hi. Chanchinpha Mathai in a la ziak bung 15, châng 13 leh 14 hi vak sim khawm i ti ve. Pêk 24 na nuai kha hi, Bible chawite'n a ging in vak sim khawm i tiu. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 15, châng 13 leh 14 a ging in vak sim i tiu, sim i tiu le. Ama chun, ka Pa van a mi phulo thing taphot chu bawdaw ding ahi. Amau chu ngaisak kiu in, mitthumte puitu mitthum ahiu a, mitthum in mitthum ma a pui chun, kawkhuk ah ke lût khawm ding ahiu, a ti. Lau um ma ma zing ahi maw. Etsakna ding ah chun, huan la bawl a, lo la bawl a, la lo bawlna ah chun, i het pen ding un ka ginchâk, samphok mu la ti la tu a. Zia samphok mu ahi la ti la tuna ah chun, lingkâng, i he maw, lingkâng, khawlai a lingkâng, a ling hiam a hiam zing. Kêlchan chu bangti a hem nêk a ne thei kit ahi chu a du chu maw, ka mak ling tam a tam le kêlchan nêk a ne thiam ahi chu. A ga chu le samphok gual gual a hung min leh yellow maw, ankam pâk eng liang liang ven ti. A ling hiam a hiam thei. Ziate haw bawk ah samphok mu la tuna mun ah chun, ziate haw hung kekdok ta leh bang la law di? Haw, poisa a nal nal la me ding koi ta la ti di. Tilo po ma ding la hi. A zung ah pat botdok ding la hi. Ma, nangma tu kek lo ah, lingkâng hung kek mai, khawlai, samphok maw, a ling tam a tam sâng lo, niam ta ta haw, hung kek ta mai chu hawilo ding la hi, botdok ding, bot pha ding la hi. Zia gual ah chun, Pathian thu tawh kituak ah pianthakna nei lo i hi ahi chun, Pathian in ei hawilo ding ahi, botdok ding, gawtmun ah koi ding ahi. Zia ziak ah chun i kingaitua ma ma dingin doi um ka sa hi. Pathian in i lungthim uh hi a en zing a. Khenkhatte haw chu piangthak lopi hile le a lungthim uh kha a pha di lam lam in a siam kawm a, mite mu a kilawm ding leh mite et ah, mite het ah, a mawi ding zawng zawng, a hoi ding zawng zawng khan Khristian diktakte gual ah um ding tin pan a la ah a um u. Hile le amau a pianthakna dik tak um lo. Pathian in a la kipâkpina di, Pathian in i lungthim uh chu he ma ma, en chian zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. La lungthim tak kha Pathian in a he ahi. La lungthim tak hilo pi ah la thilbawlte haw zosia kha le Pathian in a he ahi. Supite, i Khristian hinkhua zing ua leh thawlawmte i dawl u, thawlawm i piak tak leh lungthim tak ah, kiphal tak ah i phalna tiang i piak a hem, ahiloleh bangti i kawm kawm a hem, ahiloleh bang themkhat kawm kawm i bawl tak ah Pathian in he ma ma. Hi ka chu i Khristian hinkhua le ki en hi ti. I gen tâksa gual in i thupiu chu hukdamna leh Khristian hinkhua ahi. I Khristian hinkhua le ki en hi tiu. Pathian in i lungthim a en zing a, a he chian ma ma zing ahi. A kilawm dan dan a i bawlte kha Pathian in pom lo ding ahi. Lungthim tak ah i bawl kha Pathian in kipâk ahi. Example dingin, leng pakhat hin, hetthiam dingin pâkchamu mi pathum kiang in a pia. Zia mi pathumte kiang ah chun pâkchamu a piak chu, zia hi la hung tu ding uh, ni khat ni leh la hung chawi kit ding uh ahi. Ka mu thei ding ah la hung chawi kit ding uh ahi, a kek pen khat maw, la mu thei, ka mu thei ding la hung chawi kit ding uh ahi, ti in a pe ta. Zia pathumte lak ah chun pakhat pa chu a ha pan ma ma zing, a kek tei teina dingin a bang he, a kuang i ti diam ahilo, a tuna bawm ah chun tui haw buak in a en zing a, tichun a kek tei tei dingin pan a la. Hile le a kek pua. Lengpa'n, la hung chawi kit ding uh a ti ni chu a hung tung ta. Ziapa chun a pawt ah, a thei ah, a tuna bawm ah chun a kek um lo a bawm ngen chu a hung chawi ta. A lawite ni chun ziapa chu a nuisan u. Ziapa chun, Lengpa, theitawpsuah in pan ka la, ahinla a hung kek ta puai, a ti. A lawite ni chun a kek a hung chawi u. Hilele lengpa piak a kipat kha hilo in a hung chawi u. Lengpa'n zia a keklo hung chawipa, a bawm hawm mai hung chawipa chu a pâkcha ta. Panite chu bangti diam, hânsia law a chang tau ahi. Bangziakin? Lengpa chun thaichim u a muat a kek talo ding a piak ahi, khat chiat a piak ahi. Nang u hin kei hung piak kha bawl lo ah, kei kipâksak theina ding ah ei them ah, a mu dang la tu val a hung chawi uh ahi. Kei hung piak kha keklo mawng mawng ding a mu ahi, a ti piak tai chu. Maw, Pathian in i lungthim uh en chian zing ahi. Nang leh nang kipatep sek in a ti kha, Pathian pom tâk la hina em, ka hina em ti i kiet chian zing ding ahi. A kilawm dan mai ah bawl pen kha Pathian kipâk lo hi ti chu zia tak chun ei gen chian ma ma ahi. Khatpa chun lungthim thiang tak in lengpa piak pen a buaipi a, kek talo, le le a bawm hawm tak chawi. A lawite chun lengpa piak hilo mu tu in a kek chu a chawi ngei ui. Hilele Pathian kipâk lo ahi. Lengpa kipâk lo hi ka tina. Zia gual deu ah chun eite haw'n Pathian thupiak hilo pi a, Pathian ti dan hilo pi a, ama ti dan zui tunsak u ham ham ei haw panlâkna pen kha Pathian kipâkna hilo ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ginna chun la um nau em? Nangmau leh nangmau kienchian zing un ei ti kha, Korinth thot nina bung 13 châng 5na'n ei gen ahi kha. Zia kha i hetmil lo ding uh ahi. Eima leh eima kihetchian ngai ma ma zing ahi. Rom bung 8na, châng 14na sim ing ka. Rom bung 8na, châng 14na chun, Pathian thagau pui ah um tapote chu Pathian chate ahi ngal un, a ti. Nang Pathian thagau pui hinkhua la mang na em? La Christian hinkhua, la nisin hinkhua mat dante haw kha Pathian thagau thiangtho pui ahi na em? Ahiloleh zat chawp ziang la hi em? A poimaw leh thil dang Pathian doilo gual le ka pawl ziang, a poimaw leh la Lalpa, Lalpa ti kit ngam ngam ziang te ahi em? Pathian in chian ma ma ahi. La ginna chu Khrista hetpi kham, Khrista hetpi tiang ginna hi em? Zia chu hilo kha ding la um ma ma. Khawvel ah hin pastor kitite, evangelist, missionary, kochuam hotu kiti tam tak ma, department chuam chuam hotu lian tam tak maite haw hi em aw? Pathian hetpi kham, Khrista hetpi kham ginna neilo, piangthak lo um ding ahi. Khawvel ah hin mi hin dan thaw kiti hi a tam ma ma zing. Ziate haw lak ah chun Khristian hina, Khristian hina lak ah ziate chu le a um a, zia chu a lau um pen pente lak ah khat ahi. Mi umchan thaw a tam ma ma ziang a, ziate lak ah chun Khristian phate, Khristian ginumte umchan thaw mai mai hi kha ding kha lau um pen pen ahi. Khawvel ah thil lau um pen pente lak ah zia chu a lau um pen ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khristian ginum tak maite umchan thaw ding a, tu a gual lau um tho tho ding sâng ah lau um zawm lo ahi suapite. Zia ka chun kienchian thak tak in, keimau zia kienchian hitiu. Khawvel umdante i he, Khristiante haw hi khatlaw a hun tak zet ta ahi. Bible in ei gen a, Rom bung 13na ah chun hitin ei gen a, châng 11 a kipat 14 tiang ah chun hitin ei gen a, Tulai hun umdante la het ziak un i mu lai khua la hun tak zet tai ti hi ei tiu. Tu'hin chu i gin lim lai sâng u khan i hukdamnau chu a nai zaw tai. Jan hi bei vang vang tan kua vâk ding ei tai. Ziaziakchun, khawthim ah thilhite chu paithan pâk tuam in kithuam hitiu. Sûn ah khawsa gual ah pha tak ah um in um hitiu. Zudawn buai leh zukham ah um lo in, huk leh kidoicha um lo in, kina leh kithangsia um lo in, Lalpa Jesu Khrista chun kithuam zaw inla, taksa utnate pitin dingin bangma bawl kiu in, ei ti. I mu lai khua la hun tak zet tai. Hun umdante haw i het tâk ziak ua chun bangma kha het phalo ah, u dan dan a um zing hun hi ta puai. Khatlaw hung tai, khatlaw hung tai, Khristiante khatlaw hung tai. Khatlaw hung tai. Bang hun a um ka hem ti i kihe ma mau ahi. Mitthum in mitthum a pui chun ka khuk ah kilut khawm ding ahiu ti i Bible in ei gen ahi. Ziaziak ah chun i ginnateu kienchian thak thak i tin a, piangthak ta kotkhak neu a lût lo i hi chun, lût guai tin piangthak ta kotkhak neu a lût ta i hi chun i Khristian hinkhua en thak diu. Tulai ka gen, ka gen tak sa gual ah chun, Pathian ti dan sâng ah le kilawm zaw, hoi zaw sak dan, eima pha sak dan a um zing pen kha Pathian lunglam hi kei lo. Bible ah mo lopna chanchin kigen Mathai bung 22-na i sim leh a um a, zia mo lopna chu bang etsakna a hem i ti ahileh, belamno mo lopna pang dingte etsakna a la hi ta. Ziana chun bang gual thil a tung em i ti ahileh, Israel gam ah kichênna a um tak leh, a kichênna a pawsal lamte haw chun, zia kichênna pang dingte haw zosia chu mo puan, mo fawm ma, mo lopna puan a, mo lopna puan a tuam sek uh ahi a ti ui chu. Ziana chun mi khat hi luai thena chun maw, an nêkkhawmna chun mi khat hi zia mo puan chu neilo in a la um kha ta, kichênna puan chu a la sil ta pua, a la âk ta pua. Mo neipa chun, Hoi a kipat la hem? ti a dot lai in a gen ding a bei ta ahi. Bang ziak ah zia gual dotna chu tuak a hem? Ama'n mo lopna puan a âk lo, a sil lo ziak ahi, ti chu. Ama ngaidan ah chu zia mo lopna puante sâng ah chule tup ah kivanna hi hoi zaw, tup le kitup zaw, phat le pha zaw ti hi mai thei ahi. Hilele, zia mo lopna pang ding ah chun ama chu unfit hi mai, tinglo hi mai ahi ti a kichian ahi. Ziaziak ah chun zia puan hi Lalpa hepi puan ti le la sa sek ua, Isai bung 11-na châng 10-na khun le hukdamna puan ti le la kizik ahi. I Bible in hukdamna puan le kizik ahi. Tuzan hun in kienchian a, nang in zia hukdamna puan chu, Gehenna meidil ah pat ah hukdamna puan chu la sil na em? Khrista thisan ah sil thian la hi na em, ka hi na em ti kha kichian ngai ma ma zing ahi. Gitlona tawh kuama cha kotkhâk neu ah chun lût theilo ahiu. Gitlona tawh kuama cha piangthaksa ti um theilo ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Piangthak ngaidamna changte bep khai thei ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Mi tam tak maite haw in hukdamna a channa ding tiang uh ginna a neilo uh ahi. Thawk ma ma le, amau haw chu long ah chuang a, long uh kêk bual ahi. Long ah chuang, long kêk ta, tui lût lût zing chu, maban chu thil dang um lo, tui lak ah tum ding hi mai. Zia gual ah chun mi a um, ginna lam ah le zia gual ah chu mi tam tak mai a um ahi. Ka gingchai ti ahi vang a, gawtmun lam zuan zing tampi tak um ahi. I khuti lo la dingin kiang in ti. Ephesate bung 2 châng 8-na châng 9-na i sim ahileh, Pathian hepina ziak a hukdamna chang i hi. Zia hukdamna chu thilpiak ah Pathian in ei piak ahi. Ma, zia hepina, cross ah i Lalpa Jesu Khrista thi ah hepina khan huap phâk lo a nei puai. Nang leh a hung huam pha, nang leh a hung huam pha, i leng un ei huam pha ahi. Khrista chu cross in thi lo hen lang hileh, kuama hukdam um theilo ding i hiu ahi. I hetmil lo ding ahi. Zia hepina chu mi zosia kiang ah piak ahi. Mi phate le, mi phalote le, gutate le, gutalote le maw, ziate kiang ah chun le piak ahi. A ziak chu i het thei ding ah chun, tuni'n guat zuk ahileh, Game Village ah guat zuk ahileh, Christian piangthak cha chate haw in bep in a zu, piangthaklote in, kol leh vai, Hindu, Muslimte'n a zu puai ti um theilo ahi chu. Zia gual chun kikhen zing hileh chu maw, thu khat ah chu bang hem khat chu um thei ding ahi. Pathian khuti chu ahi pua. Ziaziak ah chun a hepina chun mi zosia nisat dan, guat zuk dan a kibatsak a. Phalbi hile Christiante â ding ah chu vot bêk lo deu, maw, puanâk lum le ngai lo deu. Piangthaklote haw chu coat suit haw a lum leh thei thei kibang lo leh, votsa thi ziang ding ti gual deu dan hile chu maw. Thu khat hi, khuti chu hilo ahi chu. Pathian hepina chu kibang tak a mi zosia kiang ah piak ahi, ti i mu ahi. Zia thilpiak i ti pen chu ei petu'n ei piak tak leh kila thei bep ahi chu. Thilpiak ti ngal, min ei pe nai lo pi va kilâk ti chu um theilo ahi chu maw. Ziaziakchun mi zosia kiang ah piak ahi. Zia chu nang in la kisân ta em? Zia hukdamna thilpiak chu nang la chang ta na em, la kilâk ta na em? La piangthak ta em? Pathian thu ah i din det ma ma zing ngai ahi. Tuzan hun a hin i thupiu chu hukdamna leh Khristian hinkhua i ti ua. Vangam chia dingte haw leh gawtmun chia dingte haw chu a kichian, a kibat lona um intin, amau chu chiana ding uh kichian tak um ding ahi ti i gen uh. Kotkhâk neu leh kotkhâk lian le i gen uh. Kotkhâk neu chu ken ka la het dan ka hung gen a, zia gual kha ahi pua. Bible in ei gen nuam chu gingtu kiti group ni um ahi. Piangthak leh piangthak lo group ahi. Nang khoi tak group chu nuam em? Piangthak group ah i um tei tei ding i doi ahi. Kotkhâk lian leh kotkhâk neu le i gen a, kotkhâk neu chu piangthak chate lutna, kotkhâk lian chu gawtmun chia dingte umna ahi ti i gen a. Chuleh Lalpa, Lalpa ti zosia vangam kai ziang ding ahilo dan i gen a. Piangthak lopi ah Lalpa in kipe zo ma ma ziang, Pathian â ding ah hapan ma ma ziang mi um thei ahi. A kipiak zuanateu sung ah vangam chia mai ding gingcha bang mi um ahi. Ziate chu Pathian thu in hi theilo ahi. America president ding chu America piang ngai ahi gual ah chun, vangam chia ding chu piangthak ngai ahi. Ei thil phat bawlte kha hilo ahi ti ei gen chian ma ma zing ahi. Nang, Pathian ka he, la ti a, ama'n a hung he na em? ti hi i kingaitua ding ahi. Pathian thu tawh kituak ah piangthakte bep vangam kai ding i hiu. Zialote haw chu a zung tawh bawl haw a, maw, mei ah hâl ding chu hi ding ahiu. Tunin nangma leh nangma ki en chian inla, Lalpa'n i lungthim uh en zing ahi. La ginna chu Khrista'n a hung hetpi na em? Khristiante i kichian ma ma uh hun ta, Khristiante i khat lo a hun ma ma zing ta ahi. Thawhal a hun tak zet ta ahi. Kichênna luai theina a pangpa chu ama phasak pen hoi pen a kiti hile le, mopuan chu um lo ziakin nawdaw ahi, pawlam thim a pai ahi. Tunin Khristian kiti in bang gual in Pathian a hat kisa in bang gual a kipe zo le hinle, Pathian thu tawh kituak ah piangthak nai neilo ahi chun, pawlam thim meidil a pai a um kha ding hi. Tunin Pathian hepina bukim kisân phalo i um khâk ahiu chun kisân hitiu. A kisân tate haw chun i Khristian hinkhua en thak hitin, kisiam thak hitiu. Khrista tawh kituak ziang thei ding ah chun i kiman zing ding uh ahi. Thu tawmchai gen thâkte haw chu eimau i poimaw dan dungzui chiat uh Pathian hopina i chan thei ding un, Pa'n i chan chiat un malei sawmpiak ta inla, pauchapna hun in ka pauchap hitiu. Hepina dim ka biak uh leh ka bêl uh Pa Pathian, gitlona ziak ah kumtuang gehen meidil ah um ding ah ka um lai un, lei hepi ma ma ziang ah la chapa tangkhat neisun lei hun sawl piak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal ah ka gitlonateu haw lei ngaidam piak ah gehen meidil pat in lei hukdam ah la kiang in kipâk in kipâk thu ka gen uh ahi. Hukdamna puan, hukdamna puan nangma'n lei silsak ta a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Keimau hoina phatna ziak hilo, la hepina ziak leu leu ah la hukdamna thilpiak ah lei piak ah keimau hun ginna kisa thei tâk ziak un a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Nangma la hung kina ding nai ta hi ziakin keimau mimal chiat ki en chian zing ah ka nisin hin khamat dante haw nangma pom ta, hinkhua mang thei dingin nang in ei panpi chiat in la panpina ka don kit uh ahi. He Pa, tuni la thu ngaitha mite haw zosia lak ah hin kotkhâk neu ah lut kha lo ka um khâk uh hi chun nangma'n ei holimpi a, hun nunung ahi tâk tawh hi ton ah nangma'n kin a ka holimpi a, a lampi chianau chia zel a kum pha tuam kihen mei ding tung lo ding nang in panpi dingin nangma panpina ka dotpi kit bak uh ahi. He Pa, nangma la hukdamna, la hepina a chang ding leh a chang lo ding la sêndan a um pua, mi zosia kibang tak ah la piak ahi ziakin Pa, ka chan lo ding uh ka lau ahi. Ziaziak ah chun nangma'n ei holimpi thak chiat in la panpina vel in ka don kit bak uh ahi. Lei hepi a la kiang kipâk thu gen kawm in leh ka maban hinkhua dingteu haw nangma min lopina ding a mang thiam thei ding kamau ei pui zing in ti in nangma mapuina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Hichan chun